Juthai, khrip khebo, jing dini Karbi Anglong DSU, Dimasa Student Union, odehe lugu ha Dimasa Student Govt College Unit ni jahi, jing dini masi press meet masi khlaiba. Ebo press meet jakha miya lailangyaba Samli ha, Hojai District, Hojai ni masi New Town thida masi school ha phurihi dongyaba, jini Dimajik ansa masi, tuition lahi dongba ha, bo khe hamya khusi dangba thidada jing graojama maiba. Odebani jing dini Karbi Anglong Dimasa Student Union jahi, uleba khusi dangyaba khe jing condemn khlaidu, odehe jing ain ni dara jang bo subung khe saja rima nangdu, ain hanadi khlaiphudu bo khusi khe khlaida rima thida jing sorkar khebo jing dabi khlaidu. Ode jing ilaba khusi haba khe jing khiteo support khlaiya, jing Dimasa somaj ha, jini jadi ha ilaba tara disa bo giri. Odebani jing Dimasa jadi jahi, Karbi Anglong se niya, jini bili Dimasarao dong ibo habsao ha muluk ha, khrip Dimasarao jahi, ilaba khusi haba dangyaba khe la pura jing condemn khlaidu, ode bo masainjik, dini uli jalangyaba khe, justice maima nangdu thidada jing Dimasa Student Union jahi bo khe dabi khlaidu. Odehe bo subung khe immediate arrest khlaidada bo khe, ain ni hisab ha bo khe saja rima thidada jing dabi khlaidu. Thank you. Miya ha Hojai district ha, masi minor student khe, class 7 ni student khe, hausi buni tuition teacher ning bo khe rape khlaiba ne go. Bo khe khnahi jing baini khin lakha, ar iba duha busing niya kho, ibra baini ibo, bo new cases phaigin dong rape ni, bo khe jing khnahi baini khin lakha, bo victim khe hamsi justice rithing, khrip khebo, ki age ja, the future khani house ko uli, man uli abo khusi dadang thing, uli justice rithing bo victim ne phantha. Juthai, jing dini DSU Karbi Anglong, ode DSU College Unit ni Korean sarao, miya Samli ha Hojai ha, jini Dimajik saosi student jang hatsa basa phereba bo, ule hamya khusi dangya khe jing khnai hamsining dukhu nangkha. Ule la jama nangyamu, malai ni haphai ha se ule grao la khnare, thikhabo dini jini Dimajik saosi song le jaba si khnada, jini rangsing ni muluk ni Dimasarao hamsini kha dukhu nangkha. Olbani jingbo dini Hamren ar humphiya thikhabo, bo haphai ha soiphiya thikhabo, Hojai ha soiphiya thikhabo, jini video through jang, jing busi khe jini moral support ri ladu, aro ora dongyarao si, Dimajirao, saosibo kha da khasi, jing, jing dong, jing soiphiya thikhabo jing dong, kha raori hise, jing bo ansa msang jing ne justice rima nangba, aro ain ni maphi, tin dakna bo ole hamya khusi dangya kho ain ni maphi, dedne dedao ni dedao, odaya ba saja bone, bo khe jing rimani jing dabi khlai lengma nang buji, ain grao khe ang khan si.